हमारा मालवी में कहावत है, तमने सुनी होगी कि डंडा पो काटे ते काटने दे। अब या कहावत, हूँ असा शब्द ना को इस्तेमाल नहीं करूँ है, पर अब कईं करूँ। 4 दिन की पीठ बरफ ले री है, तम सोची रहा होगा कि अब कईं के इंदर भैया का साथे कईं वे। भई सालगराम बा आईन बैठी गया म्हा बाबूजी कने। अन नरी देर बैठा रिया न के, "लो यार बाबू दा, बीड़ी पिवाड़ दो यार।" ते म्हा बापा ने क्यो, "यार दादा, अपना घरे तो कोई नहीं पे यार।" तो कह के, "कईं तम आया हुआ पावना को कईं स्वागत नहीं करो कईं? ए, बीड़ी सिगरेट रहनी चाहिए कि नहीं रहनी चाहिए?" म्हा बाबूजी ने म्हारे आवाज दे दियो, "ए छोरा इंद्रिया।" तो मैंने क्यो, "कईं पापा?" हूँ आज थो घरे। तो कह के, "जा रे," उन्ने 20 रुपया दिया म्हारे ने कह के, "जा एक बिंडल माचिस लि आ। कितरा को आएगो?" सालगो बा तो कह के, "20 रुपया को आएगो।" तो उन्ने 20 रुपया दे दिया, कह के, "जा एक बिंडल माचिस लि आ।" मैंने क्यो, "तमने कब से बीड़ी चालू कर दी? तम तो कहता था धुमरू पान नहीं करनू चाहिए, धुमरू पान नहीं करनू चाहिए। तम एकला एकला मजा ली रहा है नी बीड़ी सिगरेट का, अने हमारे बंद कर दिया, हमारे नहीं पीन दे।" ते कह के, "अरे हूँ नहीं, मैंने चालू नहीं करी, हूँ तो समझूँ, यो सालग्यो बा पिए है नी यार, ने पावना पई सरू।" तो मैंने क्यो, "पावना पई के दूध, दही, छाछ खवाड़ा, रोटी खवाड़ा, हलवो खवाड़ा, पापा ये बीड़ी सिगरेट नहीं पिवाड़ने चाहिए, असो तमीज कहता था।" ते कह के, "तू तो जा लि आ यार।" तो हूँ गयो, म्हाके कईं मालूम दादा, मैंने दुकानदार के 20 रुपया दिया, अन मैंने क्यो बिंडल माचिस दे दो, तो उनने क्यो कि 1 रुपयो और, तो मैंने क्यो कि म्हाकन तो है ही नहीं। ते उन्ने दो बीड़ी हेड़ ली। अब हम लेने जावा न्यू 1 रुपया की, तो एक दे। न्यू हेड़ी उन्ने तो दो बीड़ी हेड़ ली। अब मैंने तो कही, म्हारे तो, मन पड़े वो कर, म्हारे तो पावना ना के पिवाड़नी है। हैं, कोई एक कम पी लेगा, एक कम आएगी। तो मैंने जईन बिंडल माचिस दे दियो उनके, अन हूँ चली गयो ढोर बेल ना के निराव पूलो पटकने। अन इतरा में सालगराम बा के तो, उन्हें म्हारी बात को बदलो लेनो थो। उनका असो लग्यो कि यार, इन्ने म्हासरू बीड़ी मंगाई थी, यो इतरी बात करीन गयो। तो उनने बिंडल हलायो, अब वो थोड़ो, वो ये दो बीड़ी हिटी गई, तो असो वो थोड़ो हुई गयो ढिल्लो ढिल्लो। तो कह के, "बाबू दा।" ते कह, "कईं?" तो कह, "एक बात को बुरो नहीं मान ते नी हूँ कूँ, तो ये था छोरो मोटी मोटी बात करीन गयो नी, यो बीड़ी पीता सीखी गयो नी, न्यो कहीं को।" तो कह, "हाँ।" "ये देखो ना, बिंडल में एक बीड़ी गिणीन बताऊँ तमारे हूँ।" तो बीड़ी गिणीन बताई, तो दो बीड़ी कम हुक्म। तो कह के, "तमारो छोरो हेड़ ली गयो ढोर बेल ना को निराव पूलो कराना को की, अन यो तो गयो है, अब यो तो गयो है बीड़ी पीने यार।" तो कह के, "सही बात बताऊँ जो?" तो कह के, "हाँ, सही जे।" तो म्हारे उनने बुलायो, अब हूँ आयो तो उनने तो कईं ओढ़ राखी न कईं भोल, उने तीसरा का कहना में ई गया। हालांकि अपनी औलाद पे विश्वास होनो थो उनके। अन उनने तो दे भड़ा भड़ कुबड़ा, दे भड़ा भड़ कुबड़ा के अभी बड़ी बड़ी बात करी रह्यो थो, हैं? अन मैंने इतरा साल को सिखायो थारे कि बीड़ी सिगरेट मत पिया कर, पर तू नहीं मानियो नी। अन ले, तो उनने तो म्हारे, अन सालगो बा ने तो है नी असा बलता में पूलो लाक्यो, क्यो कि हाँ, एक बार मैंने इके पेला भी देख्यो थो, इका कन से धवाड़ो निकली रह्यो थो। अन म्हा बाबूजी ने है नी, कुटी कुटी ने म्हारो धवाड़ो निकाल दियो रे, म्हारो धवाड़ो निकाल दियो, उनने तो बहुत मारियो यार। तो असो हुयो दादा, इना बिंडल माचिस की कहानी, तो के तो दादा पीने वाला ना के अपना साथे रखनी चाहिए, ने उनके पिवाड़ने वाला के, पर अब इसमें म्हारो तो कईं कसूर ही नहीं थो, ने म्हारे धोई लाके और म्हा बाबूजी ने, पर तम कोई पीता हो तो मत पीजो रे, नहीं तो म्हारे तो बिगर पेज कुटे ही हो, तमारो जो पीता होगा उनको कईं होतो होगो। और बीड़ी, ओ भाई, सालगराम बा के तो है नी, अब की फंसना दो इनके, इनसे भी बदलो लूँ हूँ कईं, हाँ। बस तमार सबके राम राम, अन वीडियो देख्या करो अपना यूट्यूब पे इंदर पटेल के वीडियो, अन हूँ तो अब थोड़ी लूण हळद कहीं से सेंकई करूँगा। आह, आह, कईं आँखें नहीं खुली री यार, मतलब कईं यार गदड़ा घोड़ा सही मारियो म्हारे यार। ओह, आह, चलो सबका राम राम, राम राम।